Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Jumpa kita i bas persikapenta bahan sermon guna tanggal 29 Maret 2026. Minggu Pasion pepituken, Minggu Palmarum. Jadi, mari bengket kita ku bas bahanta si jadi invokasio ibuat i bas Matius 5 ayat 11, "Ketuahen me kam adi erkiteken kam ajar-ajarku igombang-gombangi, ipesega-sega dingen ipelawes kalak kam. Janah alu kata guak, ipalitkenna si jahat man bandu." Matius 5 ayat 11. E maka ogenta i bas Matius 99 ayat 1 seh 7 nina, "Tuhan kap Raja manusia nggirgir, ia kundul i bas kursi kinirajanna i babo kerumim, doni pe mugur-ugur. Mada kuasa kal Tuhan i Sion, ia kal ngkuasai kerina bangsa-bangsa. Kerina kalak muji gelarna si mulia, medolat, badia kap ia. O Tuhan, kam kap Raja si mbisa, ngena atendu kebenaren, enggo ipajekkenndu kinibujuren, kinibujuren ras kebenaren idalankenndu i Israel. Pujilah Tuhan Dibatanta, nembah erjimpuhlah i adep-adepenna kursi kinirajanna, badia kap ia. Musa ras Harun kap imamna, Samuel e me kap kalak si tutus ertoto man bana. Erlebuh ia man bana janah idengkehkenna pertotonna. I bas binangun embun nari ngerana ia man kalak kerina, ipatuhina kerina perentah-perentahna." E maka bahan khotbahta i bas Minggu Palmarum ibuat ka i bas kitab Injil Lukas, bindu sepuluh siwah ayat 28 seh kari ku bas ayat 40. Kenca ikataken Yesus perumpaman e, iteruskenna perdalanenna ku Jerusalem. Asum ia enggo ndeher ku Betpage ras Betani, e me deher i Uruk Seton, isuruhna dua kalak ajar-ajarna arah leben. Nina, "To lawes ku kuta si arah lebe duah. Seh kenca kam ku bas kota e, idapetindu kari sada keldei tambat, keldei e si lenga pernah iersak kalak. Osari nalina jenari baba ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka iosarindu?' nindulah, 'Perlu Tuhan.'" E maka lawes si dua kalak ndai janah idapetina kerina bagi si enggo ikataken Yesus. Asum iosarina nali keldei ndai, nina empu keldei man bana, "Engkai maka iosarindu?" Erjabap ia, "Perlu Tuhan." Jenari babana keldei e man Jesus. Ikimbangkenna uis ku gurung keldei e jenari isampatina Jesus ngersaksa. Asum iterusken Jesus perdalanenna, ikimbangken kalak uis i bas pasar. Kenca ia enggo ndeher ku Jerusalem, ngincuah ia i Uruk Seton nari, mulai me ajar-ajar si nterem si ngikutken ia ersurak-surak. Alu sora si megang ipujina Dibata, meriah ukurna perban tanda sengget si idahna. Ersurak-surak ia nina, "Ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen i Surga ras pujin man Dibata." Piga-piga kalak Parisi si ikut i bas kalak si nterem e ngerana man Jesus nina, "O Guru, suruh min sinik ajar-ajarndu e." Ngaloi Jesus, "Adi sinik kalak enda, batu-batu enda me si ersurak." Seh i jenda kekelengen Tuhan. Kekelengen Tuhan, minggu enda kita ersikap i bas Minggu Pasion si pepituken, Minggu Lambe, Palmarum, si menjadi minggu terakhir ope kita bengket ku bas minggu-minggu Paskah. Adi mulih kita ku bas bahan khotbah si enggo isikapken man banta, maka peristiwa Paskah, bali bagi si kataken ndai bas Lukas, konteksna e me Jerusalem. Ras adi sidah ndai je, Jesus nerusken perdalanenna ku Jerusalem. Ertina, Jesus itehna tuhu bahwa Jerusalem menjadi dua tempat penting, menjadi tempat penting. Tentu, sada sisi i je me kari ia isalibken, tapi i je ka me ia keke. Ras arah semangat enda me Jesus nerusken perdalanenna ku Jerusalem. La ia belok, la ia gentar. Jerusalem sebagai tujuan, maka Yesus nerusken perdalanenna tuhu-tuhu ku Jerusalem. E, kuakap, kekonsistenan Yesus, ya, si jadi poin banci kari siangkatken bas khotbahta, uga Yesus si tetap konsisten, min gia enggo me itehna bahwa akan ada penderitaan besar si bakal idalanina, tapi la e erbanca Yesus lawes nadingken Jerusalem. Bage ya. Kekelengen Tuhan, terdauhen adi sidah ka bas teks enda, asum Yesus seh deleng Seton, isuruhNa leben dua ajar-ajarNa guna muat keldai si mbaru iresa. Ras adi lit kari kalak si nungkunca, kataken saja, "Perlu Tuhan." Kekelengen Tuhan, teks enda pe menjadi menarik guna ngidah ise Yesus. Ya, Yesus e me Raja si tuhu-tuhu, Anak Dibata si hidup melampaui waktu dengan segala kuasa si lit bas Ia, maka guna mensukseskan kerina si irencanaken, maka rancangen masa depan pe enggo ilakoken, ipersiapken alu mehuli. Sidah je Yesus tuhu-tuhu erkuasa i bas masa depan, seh maka waktu ikatakenNa, "Kataken saja kari perlu Tuhan," maka ternyata benar itu terjadi. Maka Yesus si berangkat ku Jerusalem, bukan, ya, tentu kita tetap memahami Yesus 100 persen Tuhan dan 100 persen manusia, tapi bas titik enda i je me teridah ka sisi kedibatanNa. Si erbanca maka Yesus enggo ngidah maka bahwa akan ada pertanyaan, lalu jawaban yang diberikan itu bagi tiket masuk, perlu Tuhan ningen, mis jadi. Jadi, dalam proses minggu-minggu sengsara si akan idalani Yesus, enggo ietehNa kai si bakal ihadapina, ras enggo lit ka pe kesiapan-kesiapan untuk mencapai kai si isuraken e. Bage me kira-kira poin penting ka pe si banci siidah. Nah, lalu Yesus pe mindo keldai si lenga pernah inangkihi. Lit kari je keldai si lenga inangkihi. Nah, i bas tradisi kalak Jahudi, umpamana adi sioge bas Bilangen, ya, Bilangen 19, ya, Bilangen 19 ayat 2, ya, bas Bilangen 19 ayat 2, nina i jenda tersurat, maka gelah iberekenNa man bangsa-bangsa Israel peraturen-peraturen bagi si tersurat arah teruh enda, babalah sada lembu si megara si la lit cacatna, janah si la enggo pernah itenggalaken tah igeretaken. Jadi, lit pemahaman bahwa hewan rubia-rubia si lenga pernah ipakai, e banci ipakai guna maksud kudus. Jadi, Yesus memakai keldai si lenga pernah nangkihi guna ncidahken kesakralen dahin si dahiken e. Dahin enda labo terjeng dahin manusia, tapi tuhu-tuhu dahin Dibata si sangana idahiken, ya. Bage me gambaren i jenda. Nah, tentu berikutna si banci ka siidah bas teks enda maka Yesus dungna naik keldai, ya, inangkihina me keldai ndai. Bagi si teh ras, maka asum Yesus hadir Jerusalem, si memerentah pada waktu si ndai adalah kalak Romawi, ras bas tradisi biasana bahwa adi kalak reh, sekalak raja si reh, adi ia nangkih keldai, situhuna berita perdamaian me atena ibabana. Sementara adi kalak reh nangkih kuda, ai berita peperangen me si ibabana. Maka kerehen Yesus ke Jerusalem, memakai keldai si lenga pernah iresa, situhuna membaba makna kerna perdamaian. Perdamaian. Maka Yesus tidak sedang bicara tentang peperangan, menguasai negara lain, menaklukkan negara lain. Tapi Yesus ngerana kerna kerehenNa selaku Raja, maba berita perdamaian si universal, la terjeng man kalak Israel kari, tapi pe bicara tentang perdamaian ras kerina doni. Kerehen Yesus tengah-tengah doni ku Jerusalem, make keldai, e ngerana kerna sada peristiwa perdamaian. Yesus yang menderita, yang akan disalib, sesungguhnya datang guna maba berita perdamaian. Em misi Yesus. Adi mulai kari kita masuk ku minggu-minggu Paskah, misi perdamaian nge si lakoken Yesus e. Bukan misi peperangan, bukan misi penaklukan, tapi situhuna misi perdamaian. Nah, terdauhen kekelengen Tuhan, kenca Yesus bengket ku kuta Jerusalem, sidah ndai i jenda, maka nterem kal kalak si ngalo-ngalo ia. Ya, nterem kalak si ngalo-ngalo ia. Ras kerina ersurak, ngatakenca, "Hosanna! Ipasu-pasu gelar Raja si rehna i bas gelar Tuhan. Keriahen i Surga ras pujin man Dibata." Kekelengen Tuhan, tentu enggo sieteh ras maka orang yang hari ini berteriak Hosanna, sesungguhnya 4 hari lagi menjadi orang yang akan menangkap, memenjarakan, dan menyalibkan Yesus. Tentu enggo sieteh ras maka engkai maka bage, sebab lit paradigma yang salah. Yesus reh misi perdamaian, tapi orang banyak, kalak si nterem, ngalo-ngalo i bas misi peperangen. Akapna kin Yesus e reh guna erperang, naluken penjahat, ras lanai ndekahsa kalak enda naluken pemerintahan Romawi, em pemahamen. Kuakap enda kari pe menarik guna si diskusiken bas khotbahta ras perpulungenta. Jangan-jangan pemahamenta si salah kerna Tuhan megati jadi denga. Yesus reh guna maba berita perdamaian, tapi hati kita berharap tentang peperangan, mengalahkan. Lalah kita pe megati bage. Situhuna kita datang, reh ndahi Dibata, guna misi kemenangen. Ras bas kemenangen e lit kalak si italuken bas si ndai, tapi man banta e la penting, si penting kita dimenangkan. Kekelengen Tuhan, kalak si ersurak enda, kalak si gagal paham, kalak si la mengerti. Maka adi sibabai kari ku bas Minggu Palmarum, ula kari teriak kita, bersurak kita, tapi untuk sesuatu yang sebenarnya tidak mengerti. Ya, deka megati bage, tawa kita, la sieteh kai man tawan. Ngandung kita, la sieteh kai dalanna ngandung. Hosanna, Hosanna nina perpulungen si nterem, la tehna kai dalanna ia ngerana e. Pesan penting man perpulungenta kari bas minggu enda, jangan lagi salah paham. Gelgel e pe si erbanca Tuhan isalib karena kita gagal paham, ya, karena kita salah paham. Terdohen sida je dungna merawa ahli-ahli Parisi, sebab kerehen Yesus tentu, ya, erbanca ia merasa tidak nyaman, ya. Kalak Parisi sepanjang kegeluhen Yesus rusur kal cemburu man Yesus, ya. Itolakna kin Yesus e, padahal ia menguasai Taurat, ras tuhuna adi iogena Taurat banci ketkene ras Yesus, tapi la ia ngasup ngaloken Yesus e. Ya, kerehen e justru menjadi saingen iakapna. Labo iakapna sebagai penampat, akapna kin Yesus e sebagai saingen. Nah, menarik. Reh nina Yesus ngaloisa waktu isuruh ia ngerana, "Adi aku si sinik, batu-batu enda kari si ersurak." Tentu, ncidahken siapa diri Yesus. Doni enda kerina tinepa Dibata, ras tentu la terjeng manusia si ersurak nyembah ia. Kerina banci situhuna ersurak. Nah, kekelengen Tuhan, teks enda ngingetken kerna sada sisi tentu kuasa Allah, ya, kuasa Allah. Kalau Allah berkuasa, maka Allah mampu menggerakkan apapun guna nehi misi e. Labo kari terjeng kemampuan manusia, tapi Allah mampu menggerakkan apapun, ngelakoken kai pe, ya, guna ncidahken kuasana, ya, guna ncidahken kuasana. Nah, kekelengen Tuhan, akap kami enda me si banci si peseh kami man banta guna persikapenta i bas minggu enda. Tuhan kari masu-masu kita kerina i bas persikapenta, mejuah-juah man banta kerina.